Temani beta pung kegiatan hari ini sambil beta mau bahas sedikit tentang orang-orang yang bilang su gajian dari FB Pro ko belom. Emangnya berkonten dapa gaji ko? Oke teman-teman, sebelum beta bahas ini, ini beta sudah siap-siap mau berangkat ke tempat jualan. Dan singkat cerita, kami sudah dalam perjalanan menuju ke tempat jualan, guys. Ini beta pung kawan dan kami akan singgah ngantar mereka dan saatnya mereka akan turun. Singkat cerita, mereka sudah turun, guys. Jadi, mereka akan masuk ke tempat kerja mereka. Dan kami akan lanjut lagi ke tempat kerjanya kami. Singkat cerita, ini kami sudah dekat di tempat jualannya kami, guys. Kalau sudah sampai tempat ini, berarti katong su tiba. Oke, teman-teman, temani beta susun semua barang jualan ke etalase sambil beta mau bahas tentang orang-orang yang selalu bilang berkonten dan sudah dapat gaji ko belom. Teman-teman, memang beta berkonten, beta belum dapat gaji karena beta belum monetisasi konten. Tapi tidak salah kalau beta tetap konsisten untuk memposting. Karena sebuah perjuangan tidak akan mudah untuk mendapatkan hasil. Tapi ketika katong konsisten, maka suatu saat pasti katong akan menikmati hasilnya. Dan saat ini beta berusaha untuk memperbaiki beta pung konten-konten, tapi begitu banyak pertanyaan, "Memangnya kamu sudah dapat gaji? Kamu tu cuman buang-buang pulsa saja." Dan itu adalah kata-kata yang sering beta dapat, yang kadang-kadang bikin beta seperti mau kurang semangat, guys. Tapi untuk beta pung pribadi, beta son akan pernah patah semangat, karena beta ingin selalu konsisten dan beta mau berusaha untuk selalu berikan yang terbaik. Dan beta akan selalu berusaha untuk membuat konten yang menurut beta menarik. Dan beta juga sadar bahwa semuanya itu ada waktunya. Tidak pernah ada hasil yang mengkhianati perjuangan atau usaha. Banyak sekali kreator-kreator sudah FYP baru mereka monetisasi konten. Tapi ketika mereka monetisasi konten, cepat saja mereka menghasilkan cuan. Dan banyak juga kreator suhu yang mengatakan bahwa lebih baik berusaha untuk memperbaiki konten dan berusaha buat konten-konten yang menarik, pasti FYP pun dan monetisasi konten pun akan menghampiri. Memang toh, sekarang mungkin jangkauan kita belum luas. Tapi satu kali diluaskan, pasti semua postingan kita akan FYP. Dan banyak orang pun mengalami hal tersebut. Tapi karena berkat konsisten, akhirnya mereka menikmati hasilnya sekarang. Dan beta cuma mau bilang, beta son akan pernah ragu deng be pung hasil usaha atau beta pung kerja. Sekarang beta cuma mau berusaha untuk konsisten. Dan itu sudah menjadi rutinitas beta setiap hari. Jadi, apa yang beta usahakan hari ini, beta percaya bahwa sampai waktunya beta akan menikmati hasilnya. Jadi, buat teman-teman yang masih sama ke beta, yang saat ini masih sudah konsisten tapi belum monetisasi konten, yang sudah konsisten dan sudah monetisasi konten tapi belum FYP, mari katong semangat lagi. Tidak perlu mendengar kata orang yang selalu bikin katong down. Karena kata-kata tersebut akan membuat katong patah semangat. Boleh patah semangat, tapi jangan pernah berhenti. Dan itu adalah tekadnya saya. Oke teman-teman, dan singkat saja beta pung pemberitahuan buat teman-teman. Karena memang banyak sekali orang yang selalu bilang, "Eh, kamu sudah dapat uang belum?" Dan kadang pertanyaan itu membuat beta kayak gimana ya? Kadang kayak merasa kecewa, dan kadang juga kayak mau putus asa, tapi dalam beta pung hati selalu berusaha untuk semangat lagi. Dan justru pertanyaan-pertanyaan itu yang membuat beta untuk terus bersemangat, dan beta akan membuktikan kepada pertanyaan-pertanyaan tersebut bahwa semuanya akan indah pada waktunya. Jadi teman-teman yang mungkin sering mendengar kata-kata yang kurang bagus dari orang-orang yang tidak mendukung, tetaplah bersemangat ya. Karena sebenarnya waktu untuk katong mau FYP atau monetisasi konten tu mungkin belum sampai, tapi itu sudah pasti. Dan itu pasti bagi orang-orang yang rajin dan konsisten. Banyak orang melakukan sesuatu, tapi berawal dari gagal dulu. Bukan berarti gagal dan tidak akan ada hasil. Justru gagallah yang membuat kita terus belajar dan kita akan menjadi lebih bijak dan lebih pintar karena kesalahan. So, teman-teman, tetaplah bersemangat ya. Oke guys, karena hari ini beta pingin makan mie, jadi pulang be langsung beli mie dan beta makan. Dan ini adalah Sedaap Laksa, guys. So, teman-teman, tetaplah konsisten ya. Tetaplah memperbaiki konten, entahlah mau view sepi atau rame pun, semua tergantung kualitas konten. So, teman-teman, terima kasih atas waktu dan kesempatan sehingga sudah menonton. Bye.